So, ateker me Kumam, bala lemsek ineno nyima mano udo Kumam Gallery. Tin otye kede welo. Do wek ater be dano ni liatye welo, pien to kando ebe bedo ko mano i wi komini me Kumam Gallery kan. So, jaka ini nyinge mano Original Joel, agoch achiel motye kede me Kumam. Do en ebe i ban me gospel, kuonye jiri, de lubere kede mano i wi yamere, i music. So wan bala Kumam Gallery, de tye Kumam. Ebedo mano e pel wan me neno be, at least omiyo ng'ere mero ng'ere i wi yamo but jo acie kuno. So tin e jaka ini a nyinge Original Joel ni. Ichuo ni tye kede talanta tota tota li amarere. Do me bero ng'ere me jo twero neno, obedo mano tich kede adungu, goch, arabo mano gospel, were me kanisa, ichuo mere tye apur, apit, etye papa. So, etye kede jami na tot sana. So, ichuo mere tin te wacho ne wan be emito do enyute wan skill, arabo talanta mere me etye kede mano i gono adungu. So, oyam ye sani, e jaka ito Original Joel, opoyo neno. Opoyo odi twatwal. Man Kumam Gallery. Opoyo gama twatwal, ya mesa me Kumam Gallery. Opoyo twatwal ma sana. Bala kita me jo na tye kede ready, pi neno be skill nyo me jaka ito Original Joel tye kede i ban me adungu. Original Joel. Atye winyo twatwal. Man ma ma dungi ne. Jaduong', man obedo adungu. Ya teteni. E cuma ma amako i cinga ni. Adungu ine. So itwero mino adungu nyero i leb moro kene kene me ini mito. Adungu ni an atyo kede, en ewinyo tam nang'o, ewinyo gi amang'a mito be etimi. Eko timo. Ka yam be enyeri, enyero. Miye bere enyer be. Enyero leb moro kene kene. Mami winyo cen mano. Awinyo ayo mayi, awinyo ayo mayi. Nyero i leb moro kene kene. Sa bang' odubo kare miwa ber sample moro me wer. Me ini mastering, me ka ini go, ng'ato winye kuno wacho be ya, kome jaka ini tye kede ng'eche ya. Me uber winyo no ber mane kong. Basi, winyo, ok inade ni wacho be wuolo koso, wuolo koso. Mami neno. Onywala ang'o dili ka ng'eo gono gini. Ika ne udo wan tye kede ng'wala stia molwongo be duo e walo na can. E jaka no udo Lubanga omiyo winyo twatwal me gono adungu. So, ka mene etye kede pien eduong' udo etye kede ng'ec no. Ako geno yamo kede mo bedo ada. Ka ede tye gono ada bera ko kwany bera ko gono bera kaka kaka go kwanya kaka kaka ko gona kaka kaka. Die ko geno yamo na beli. Gino ka imito mako, tima mane? Otye kede anapi to mege. Eh, tye kede anapi to mege. Jako wacho beli do pwonyo dada ma gone ber twatwal. Dida ko geno yamo na be ka imito mako, mako ma lilim egi. Lilim ni maka man. Imako mane mane. Imako mane mane. Jeko geno penya bedo, wer moro tye ame nitye kede i wi kano. So, an kano be wer moro tye pien uru ka me jo go kede go. Ang'o da aparo, winyo wer apata me jo katye wero, winyo wer me jo katye wero, dia da amako. Kane gi beli, atye kede wer moro. Jeko tena be wer no en ame do ka imako i wi kano, en ame di ipwonyo kede gono la adungu. Wer mene enono no me indi ge odo pwonyo kede mene wacho be itye kede wer moro? Gwok sawa, mina gwok sawa, meto. Gwok sawa, mina gwok sawa, meto lingyo. Sameto, oya wote tie tuno, ala tokena, dako da weko, kai tie kede. Aha! Akari tie kede kede tusai. Ya de weko kede dako. Sameto, ya wote tie tuno, ala tokena, sente da weko, ka tie kede. Aha! Akadi nwali dweda. Nyara toy weki dwe. Gwok sawa, mina gwok sawa, meto liang'o. Ega kai Joel. Atiyo mi wa bero ng'ei. Nyo do inono no omiyo in itwero bedo kede talanta tota tota gi? Bedo gi amiya, ame Lubanga ikome miyo dano. Ka Lubanga omi gi amiya mere me bedo kede talanta, kadi me wer, udo mano obedo mara me Lubanga omari kede. Eba. So, an ang'eyo be Lubanga en omiyango gi amiya. En omiyango atye kede gi amiya tota tota gi. Me gono adungu, di apwonyo jo, etye ejiri. Toto me jo wacho be ka in igo adungu amane, be moso mito do molo ka en abin di arabo bishop bin, ara na papa bin di omako Baibul i cinge. En amiyo jo koni ang' be dano tye ejiri. Di jiri Lubanga miyo in i wi, di be iwer. Ka iko mako kede gini, emiyo tam me dano lokere. Eba. Ka okete paro gimoro, miyo tam mere ca lokere. Eno mine tudu me jo nana sani. Dano ka oudo wer moro, ame jo bedo kede memory gi, abedo flash go. Ka iwinyo di okete kede par moro kuom mere, miyo kuom mere napakin. At least cunye bedo iber. Miyo cunye ko napakin. So, ka ngat oudo etie kede tam moro arabo ewinyo wer, pien were gi pwonyo wa kope atotot. So, di lubere kede kope en tie winyo wer. Miyo pwonye di pa, di lia bishop obino bute, di lia me muluka moro obino bute, en kom kede wer no ikano. Ko mine udo gia cunye tie mito ca. Eba. En omio wer obedo gi ateteka twatwal. Angeo be gin omio ngat bedo kede, tie kede gi amia. Atotot gi obedo mara Lubanga. Mara Lubanga. Kede lia ada kwa ada koneno be ajem kede kop me Lubanga. Pien Lubanga ka omii mar mere, lia do kipore dagi kede. Do nan tice nyo do me in itimo pi mano darao kodi mic me itie kede gi dedede. Maro kanisa. Pi angeo be ka abedo tie da iyapiyapi kede kanisa, mot gi amia me Lubanga omia me wer, me goc, liko yaro yai tenge. Liyo yai. Pien udo atie iyapiyapi kede. Ceng Sabiti miero adonyi i altari kuna koneno be aber, pien gini wan opako kede Lubanga i kanisa wa kuno. Me nyuto be kanisa me ilege, ka ili ceng Sabiti no, tie kite me ilega bedo kede do kanu kanu. Pien to waco be ja kai ca tie kite me. Gire ateteni, igi dede dakani neni paco. Ka icuo li paco, tie kite dako udo kede kuo, lia oto ber dio napakin twatwal. Ara ida ka dako li paco, tie kite me udo kede jamini mogo moro tetek. Ara atin ka li paco, tie kite me udo kede jamini mogo moro bedo tetek. So, ada gira won aparo kena be cemo ki kanisa ame alego iye, jo paro bedo ko nadi udo yo. Original Joel tie. Koto gini cemo koto romo bedo tie ber. Da cemo ko par na no twero bedo tie ateteni. Do lia gira moko twatwal. Eba. Do kite ame aneno kede, kite atimo kede i kanisa da, jo pwoyo twatwal. Eba. Do nade bero nyo ame ini udi talanta ni? Jo cepak mogo bino yam be wod beri gona ngi ka nyom moro kede adungu tin arabo bero nyo? Bero ame anga oudo ikom talanta me goono adungu. Wan otie kede nyome ame bedo tie i kanisan. So, do i kanisa wa me PAG, ame anga lego iye, olwongo wa da pi ot goo i kanisan apapat go. Kame nyom tie kuno arabo welo tie bino, jamini apapat, olwongo wa ot goc kuno di lubere kede talanta me Lubanga omia. Ada bo liako dogo kede cen. Oko cokere kede. Iponga wan olego kede i kanisa, di jokot kuno karacel oko dipo bul kuno adikini cen. Pien bul wa da kara ngere ba. Erur, ekoko kom. Ka etuno kuno, jogo ngeo angea be, jogo tuno. Jogo igo. Ngai en a ring leader gi? Original Joel. Original Joel. Eba. Mano udo ber sana. So nace pi ngata da tie oko kuno dede etie mito pwonyo, nyo nyo etwero timere? Benyo eoti Google, ari YouTube, internet arabo? Do kom ebina bino i Kumam Gallery. Ka eot okano tap, eko bino mono ngata me olwongo be Original Joel. Tekine wodo ango awoda tap, di wan orucakin. Gono gini lika bedo peko i buti. Etwero tieko kara rombe ni. Elubere kede kite me adam tie kede. Adam tie kede. Tie jo mogo me olwongo be wigi pek, do di ineno wie da bala acaka caka. Udo wie tididi do iye kuno udo pek kite moro. So gini lubere kede kite me wi cal kede. Ka wi da weke weke, bala kite me oyamo kede be wi dano weke weke, iromo mako awakawaka, do kede, lubere kede kite me wi tie kede. Dala di atie ango me neno be, wek amii imak gono. Opwoyo sana mano me bini Kumam Gallery, wan bala management me Kumam Gallery, omari sana, kede omaro tice me akodi gini itimo ni, omaro sana, omi neno be oudo kare tuno ko udi mano i kaka itie. Pi nyuto na tekere, pien do nan idwe wa da tie kuno, mogo toto gi nene adungu, do iwaco be mano nyoino. Moro romo neno gini ko waco be moso do gimoro kony mere li. So gini obedo acel ikom mano gituko me otuko kede ngoce kara ngoce, di opwonyo kede lwak. So otie podi kede winyo jo bala Original Joel gini tie podi kede ngec adwong sana mano i mino gi idwe lao. So ka itie ida mito ngeno mine de dorano idoran kite me dorano kede ni, you at home, itwero mano be i Kumam Gallery, iko udo connection me udere kede Original Joel. Angeo jo atot da tie mogo atie oko kuno angeo tuka kodi gino. So pi mano, wek omiu ceng aber.